Mari hita pomparan ni ompunta na adong di Kilo Opat on, marga Sinaga, boru, bere, ibebere, di na ro gora-gora ni i ma haha angginta, pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere na adong di Bulut, asa sisada hasuhuton do hita. Jala di tingki on ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di Kilo Opat on, asa rap ma hita pasahathon angka parbue ni holongta di na laho mangurupi haha angginta, tarlumobi ma hasuhuton na adong di Bulut. Rap udur ma hita, Ompung Doli. Alani i, jumolo ma tongtong hamu acaranta di hita pomparan ni ompunta na adong saluhutna, pomparan ni ompunta Toga Sinaga na adong di ulaon on. Gabe ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta. Sada do hita nian di pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere na adong di jolo. Alai na mardua inganan hita. Ipajolo hami ma inna rohanami sian hamu haha anggi, ibotonami, borunta na sian Kilo Opat, maningkopi ma annon na sian bona suhut Bulu. Sidondoli. Gabe ma ampara, sidondoli. Toho ma na nidok ni asa tanggo inna urat ni bulu, pahihut-ihut salaon urat ni salaon. Di hita na marhaha anggi, tongtong hita sisada ulaon. Jadi songon i ma di hamuna boru, berenami na adong di Kilo Opat on. Molo tung sada pe hata sian hita na adong di Kilo Opat on, sisada hata pe hita disingkopi hula-hulamuna, manang paribanmuna sian Bulu, adong sahatana. Gabe ma jala horas. Alani, Amang, pasahat ma hatanta. Ho ma mambahen utusan sian hita Kilo Opat on, pasahat ma, Ompung Doli. Jadi mauliate ma, jadi dua hita, desi dua sada jam hata. Jadi mauliate ma, parjolo tanda tu Tuhan. Parjolo, mandok mauliate tu Tuhan. Ala dilehon do ari na tio, ari na denggan di ulaonta di bagasan tingki on. Mulai sian na manunggu sahat tu partingkian on, tongtong do hita dilehon Tuhan hahipason, na las on. Di ulaonta, ulaon las ni roha, ulaon las ni roha. Amin. Alani ma di hamu, abangnami, dohot angkang, rap sude ma keluarga. Dison jongjong do hami dohot tubuan. I ma sahat tu punguanta Toga Sinaga, boru, bere, boru, bere na adong di kilometer sekitarna. Las rohanami, las rohanta saluhutna di na manjalo pasu-pasu parsaripeon anakhonta dohot parumaen sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Alani ma, Abang dohot Angkang, dison huboto hami do Angkang tung mansai na leleng do di bagas angka parsahit. Antong, nang martangiang ma hita tu Tuhan. Asa dilehon Tuhan do ho, Angkang, hahipason. Tanggal sahit sian dagingmu na so pabotoanmu. Alai martangiang ma hita tu Tuhan, Angkang, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Molo sehat ma Tuhan, sehat do ho tu Tuhan. Alani ma, amin, tangiangta saluhutna ma tu sehatna ma ho, Angkang, jala ganjang ma umurmu. Amin. Alani ma do, yang mau, abangnami. Abang, molo tung songon on pe na boi jongjong hami na mangkuhun sian punguanta Toga Sinaga, boru, bere, boru, bere na adong di Perahu on. Di las rohanta, pasahatonnami ma songon parbue ni holongnami di angka tumpaknami, dalannami ma i mangolu. Alai tangiangta tu Tuhan. Sai dia ma dilehon hita saluhutna, pomparan Toga Sinaga, boru, bere, boru, bere, hahipason jala padao nang angka parmaraan. Alani ma di ho, anaknami, dohot parumaennami. Dison jongjong do hami, angka amang, inang, bapang, rap dohot angka na borngin, rap sude punguan Toga Sinaga, boru, bere. Las rohanami. Di las rohanami, anaknami, dohot parumaennami. Pasahatonnami ma songon parbue ni holongnami, dalannami ma i mangolu. Dohot tangiangnami ma tu Tuhan, anggiat di hamu na dua, gabe rumah tangga na denggan ma hamu, jala saoloan. Amin. Amin. Jala gabe kehidupan. Ala sasongon ma dohot songon na tuatua na mandok tu hamu na dua, anak dohot parumaennami. Asa ai di bangka padi ni tambaen na masa tamu do tu panabian. Atau tu dia pihak ulama malah ke hamu na dua. Atau tu si mamu dapat atau besar. Amin. Asa sahat na solu, sahat tu bontean, satu negara. Jumpa sahat kami di perkenalan lain bagi dia ke tempat kami. Atau sahat ma hamu na dua, sahat tu panggabean, satu laporan. Amin. Asa dia ma, Amang Doli. Mau ya, tidak. Mau pasahat hita ma sian hita. Bona suhut marga Sinaga na sian Bulu. Ini sa sian Bulu. Baik, Bang. Amu pengurus ini, Bang. Las hata hobra, Bang. Aha nang toba-toba sian Bulu, Bang. Udah tidak gagal, Bang. Tapasingkop ma di hita suhut. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Las roha ma tu saluhutna, ala ni angka ulaon i, ulaon tong, ulaon i manurut, sahat tu sonari. Jala tangiang ma tu Tuhan, sahat tu na di bulan on, tongtong ma di Tuhan, angka Tuhan ni ari, saluhutna, dame na sumurung, sumurung tu hita. Di ho, Abang, ison jongjong do hami sian Bulu, angka dongan tubu. Molo naeng mangkatahon atas nama punguan PPS Bulu. Abang, molo punguanta i anggo anggaran dasar, anggo anggaran rumah tangga. Di son i pasahatonnami, na parjolo songon anggaran dasar ni punguanta. Mardomu tu si Riat, las songon i ma tu na marmeja, na marpahean. Jala sesuai dohot pangkataion tadi, punguanta, hita keterangan parama, terbuka do nang adong na mangabungi. Ala ni i, Bang, sude catatan ni lengkap do, lengkap. Na hurang lobi, bolos on hami sian BPH, rade do hami paling kosong, dia kena kurang korek-korek ni mampu. Jadi dia, Bang, Anggiat ma tutu marhite ulaonta di Bulu Sinaga on, lam tu sadana rohanta, lam tu dengganna punguanta on. Asa anggiat tu joloan ni ari boi tarpamalas ni roha. Tarlumobi ma di anaknami si Reno, di rohanggi, nion ma angka bapam, ompungmu, amangmu, abangmu. Na mangkalashon jala na ro na jongjong di tingki on. Las ma roham anggi, ampe ma tu abaram saluhut angka pasupasu ni Debata, nang tangiang nang kahuruan. Sahat ma tu rumah tangga baru nang di hamuna parumaennami. Inang boru Silitonga, selamat datang di keluarga baru kami, marga Sinaga. Sekarang sudah menjadi panyalan Sinaga. Jadi, sengkit ma rumah tanggamuna tu rumah tanggamuna dipasupasu Tuhan. Jala, dia ma di hamuna angka sinaksak di rohamuna. Singkop. Singkop i da. Jadi, songon i ma, Bang, pasahat hami na mama, las ma roham. Songon i na tutu, tintin na tinapa, bola, bola. Otik so sadia na bota, bota, Amanta Debata. Debata.